bita Akoba. Akoba biga mushkila kabir le hukuma. Al asal fi Nasir. Mut al asal fi Nasir fi shahar wakit kan katalu jesh de kulu, jesh bita hukuma. This will happen in Akoba. This will happen in Lau Nuer. Government miscalculate. Hukuma kan bigul bas umon bidakal fi Lau Nuer and they will just march to Lau Nuer easy like that. But now, ana hukuma nɛn kɛ waŋdɛ that duŋ Lau Nuer, it was just a miscalculation. They miscalculate Nuer al banado Lau de, Lau de munu. Ci kɛn ɛ kuic ga Lau ɛ ŋa. Ci kɛn ɛ kuic Paul Nang. Paul Nang ma sal sualat. He did not ask question that Lau Nuer de munu. Wa lele de, jesh bita Paul Nang fi mushakil, mushakil, mut kabir fi Akoba, mut kabir fi Lau Nuer, trying to reach to Akoba. Going to Akoba became like going to hell. Biga mushkila kabir. So tune in. Let's talk about this mut al katir fi Lau Nuer. And the worst thing, aja batal ziyada, jesh bita hukuma al darabu de, yal al darabu de, al jabu fi shakala de, umon gaid fi Juba hinak bidun ilaj, mawagin. Jibu nen yal. Kaki Juba hospital without treatment. Thilɛ yiow ti caa ŋun ɛ kumɛ, thilɛ kuän mi caa kam kɛ ɛ kumɛ, ma fi haja, hukuma ma bidi lom ayi haja. Fi Juba lele de, lo indak zol bitak darabu fi shakala ta walai ta Jonglei de, family yo badfa gurush bita ilaj. De family yo badfa gurush bita ilaj. De family yo badfa gurush bita akil. Yani fi shakala hinak SPLA oyee, lo ita lisa gawi, mi ŋoti bum, SPLA oyee. Mi caa ji bar, kalas, hukuma ma barif ita. Wakit hukuma ita darabu, kalas, hukuma ma barif ita. That's what happened in Juba now. Juba hasa biga afen bi juruh bita nas mawagin al katir jabu min walai ta Jonglei. And government is not giving a treatment. Government ma gaid idi ilaj le umon. Just imagine, jana bitak shalu fi shakala, libisu le kaki, SPLA oyee, ashan hu gawi. Lakin hasa Nuer darabu. Nuer darabu, u talga bita Nuer, talga batal. Talga bita Nuer ma gaid darab zol fi kura bitau. Talga bita Nuer bidarab zol fi rasu. Lo jila rasak, bidakal fi ragaba bitak. Mahal al baktulak. Talga bita Nuer ma bamshi sakit. Ma gaid darabu sakit, tut, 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 ma fi. So lo Nuer darab ita, you know very well that talga bita Nuer batal. Wa lele de, that's what happened fi Juba. Nas tabanin fi Juba fi mustashfa, bidun ilaj min hukuma. Ila family, lo indak nas fi America, Canada, Australia, ci tee kɛ baŋ, ci tee kɛ raandu fi Canada, ba ji jäk yiow, yiow ilaj. Then where is the government? Well, we've been saying that there is no government. Lakin lo ita gul de SPLA oyee, ita mashi tamut de, my friend, da le kefak, da le kefak, good luck. We cannot blame Salva Kiir kul ma yom. Ita ma jana, ita ma jana al bamshi dakal fi nar bita Salva Kiir kul ma yom bidun sabab. Bijibu ita, idakalu ita fi gabila tani, tamshi tishakil gabila bidun sabab. Badal Salva Kiir ishil ita tishakil ma Kenya al gaid ishil hudud bita Junub, ma fi. Badal Salva Kiir ishil ita tishakil ma Uganda al bishil dola Junub, ma fi. Badal Salva Kiir ishil ita tishakil ma Sudan al gaid ishil dola Junub, ma fi. Abyei ma fi, Mile 14 ma fi. Ila Salva Kiir gaid ijibu ita fi beled ta Nuer. U beled ta Nuer de, the worst case. Talga fi ras zol, aw talga fi gilib bita zol, aw talga fi ragaba bita zol. Nuer ma bidarab ita fi kura bitak. Nuer ma bidarab ita fi kura bitak. Lo ita nafat fi talga bita Nuer, you will know, you will tell the story that Nuer de munu. Wa ita aja kan amalu yom da de, nas Paul Nang de biji fi live video. Ashan e gua mi kaf, wa ana misik male, ana misik male, hasa Paul Nang ma gaid kalam ta, la ana aja de biga kaf, jesh intaha fi yad bitau. Jesh intaha fi yad ta Paul Nang. Awlad al jabu de kulu intaha fi yad ta Paul Nang. Nuer intaha minum. Umon kan bigul gal umon bamshi bas Akoba easy, wa ana mashi Akoba, u kumbaya, my Lord, kumbaya. They think they will sing kumbaya, umon mashin Akoba. Duŋ Akoba ta cɛ bɛc. Cɛ bɛc. Ci kumɛ thuɔk. Hukuma intaha kalas. Jesh bita hukuma. Well, let's listen to music. Ashan tang. Paul Nang, min Bar Ghazal. Ina kinti, ita ma salt sual ana Lau Nuer de munu. Ɛ ŋa la Lau Nuer. When they talk about Bol Char Lau Nuer, Bol Char Lau Nuer, they're not just making noise. They know what they're doing. You've been misled. You've been misled by those who misled you that you will just go to Lau Nuer walking like walking on a water. Ita amal nafsak ita Moses. Moses. Moses al kan shal Egyptian bara. Moses al kan shal Israel bara fi Egypt. Gata bahar. Moya kalas shatat. Ya akhoi, kalam bita Lau Nuer de gisa tani. Ita gara, amshi apej pej tarik bita Lau Nuer. Ita zol lo ita mashi be maluma ita zol kwes. When you have a knowledge of what you're doing, you will be better off. When you know what you're dealing with, you will be better off. Lakin lo ita mashi umum sa zol zol umum. Utam jiddak ta gafil jesh, ta gafil yal ta nas bi gafil umum. Gafil umum. Gafil umum, ita gafil nas de jua. Le ita ma basal nafsak, u kede ita ja ita wasal fi Pajot, fi zol darab ita bi silah? Mafi. U kede ita ja wasal fi Yuai, fi zol darab ita bi silah? Mafi. Ma ita sal le nas, nas ta bet mafi le? Ma ana jani shakal ma nas de, I came to fight you. Why, where are you? Le ita mafi? Zol smart, ita basal sualat. Le Pajot de. Pajot de kan taradu Paul Nang bara fi Pajot be gua. U silah de kulu SPLA-IO shalo. Ajat de kulu SPLA-IO shalo. Kan taradu ita bara fi Wat be gua. Ita Paul Nang. SPLA-IO shalo ajat bitak de kulu. Kan taradu ita bara fi Yuai. Kan shalo ajat bitak de kulu. But now on your back to Yuai to fight the war, you find mafi zol deri shakal. Mafi Lau deri shakal. Mafi Lau deri shakal. Nobody wanna fight. Cha koru look, according to you. Ma di ro ti ga twal, ya kwana. Ji SPLA-IO kawani? SPLA-IO wani? Yuai fadi. Pajot de fadi. Wat de fadi. China wani. No. Chai lib duk bas, tal, tal, tal jib ajat de, tal jib silah jadid de. Ma yom dak I said, Salva Kiir wa ye, Salva Kiir now is a commander in chief bita SPLA-IO nimra 2. Deputy bita Riek Machar. Lana, while Riek Machar gaid fi sijin, Salva Kiir is supplying White Army ma SPLA-IO with weapon. Silah jadid. Gaid ijibu zede, Paul Nang bamshi bi amul mobilization, bi amul mobilization. Yala bi jibu bi jua Lau Nuer. Dibaba da jana ubu ze. Kalas sibu man siga, tal gum bia, bia, kokon chi na nua markon, janga nuare markon, bia, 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 berlin ni mor, bia nong yu. Yala bi jibu, bi jibu man, bi jibu man, bi jibu man, bi jibu man. Yu bi luga bita Nuer da hadid, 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 bi luga bita Nuer, bi nadu yu. Yu da hadid. So hadid al jabu de kulu dibaba u shunu, nong yu, nong yu, nas bi gul gal de guruj al ba kulu. No, in the original name, the original Bible bita Nuer, yu da hadid. Ay aja hadid de yu. Kalas jib yu de. Jabu dibaba jadid, jabu Kalashnikov jadid, jabu man bi jua Lau bi wurr. Yuai mafi zol. Zol, mala bi nadu shunu da, Wat mafi zol. Pajot mafi zol. Lel ni man SPLA-IO shi wani? Ma da sual, ita basal zol rajil. SPLA-IO, tarad anana yom da, shi lel ni man wani? Lakin mafi. SPLA wa ye, SPLA wa ye, SPLA wa ngas, SPLA wa ngas. And now, you find out in a hard way that going to Akobo, going to Akobo, it's like going to White House. Akobo de White House bita Lau. White House bita Lau. Asa gardanu ita. Gardanu ita. U jesh de bi katulu kulu. Jesh de bi katulu kulu. Mafi zol bi nafad. Tilla duwa mu bi kan fi Lau ini de. Lanu utum ma arif tarik bita Lau de shunu. Yu gal Lau, men bai, Paul Nang. Mu ita libis kaki sa ita gul ana mashi nishakal ma Nuer, kan ita basal Malong Awan awal. Malong Awan indu experience. Kan ita salu. Ita kan basalu la nyawal. Wala nas Labi bele ta Nuer, anona kwan, anona kwan. Le? Lanu barif Nuer de munu. Nas dol ini mashin bi talgat ta Nuer. Nuer kan katalu kalas. Um aja lelu barif tamam da Nuer mumkin yaktulu fi dagiga kede. So ita Paul Nang de ita dakal bi shakal ita ma barifu. Salva Kiir kan ita salu, Salva Kiir. Ma nas Bol Madut, nas Bol Madut, al ma de kan basalu, nas Bol Madut ai, Nuer de munu? Salva Kiir ma salu. Ya kwana, do not allow Salva Kiir to deploy you without questioning him. Do not allow Salva Kiir to deploy you without questioning him. Salva Kiir baarif Nuer tamam, shakal ta Nuer kef. Ma utum basal commander in chief bitakum Salva Kiir ai, anona mashi nishakal ma Nuer, Nuer kef, bishakal kef? And then let Salva Kiir lie to you. But now, al asal le Majur fi Nasir will happen again. Al asal le Majur fi Nasir de will happen again. Lana chai met, chai met. Fi bang nada na, banado de, banado munu, Riek Gai Kok. Riek Gai Kok gai fi wen? Indu bet, indu bet fi Akobo? Riek Gai Kok, indu bet, indu bet fi Lau? Riek Gai Kok al gada num fi Denka da, de ngan de Riek Gai Kok al gada num fi Denka. Al ma indu bet. De ngan de Dollar, Dollar al gada num fi Denka. Dollar gada num fi Denka, mulut rang. U asa biga haja batal kalas. Hospital, mustashfa biga afin fi Juba. Mustashfa biga afin riya bita nas al darabu fi Lau Nuer ne de. Al darabu. Talga fi en zol. Talga fi jaba zol. Talga fi, zol jari talga fi genis bitau. Ashan yom tani, lo ita der jib mulabis bita bara, ita der num ma mara bita, mara bita ushuf mal kebir kede de, de ma genis, da aja tani, ya mara bita basal. Ya rajil ita jab genis, inda genis, genis to shunu? Yala bagulu de talga bita Nuer. De talga bita Nuer, u kede nona fatish mushakil ta Nuer. Sha ye lwegi di toru ku inta ma ta fatish mushakil ta Nuer. Ma ta fatish mushakil ta Nuer. De ma mushakil easy.